ए केशुड़ा की बाई, ए केशुड़ा की बाई। हाँ कई रो बको। हाँ कहाँ गई थी? अरे हाँ कानी करूँ जरी, कई करूँ मूँ? हैं तो मालूम कोनी के सोयाबीन काढ़ी ने भेरी करी ने मारो रायतो लीरी गयो, हैं ने फिर बार गया ता जो यो बगदो भरी ने लाया सोयाबीन को, हैं ने डांडका सोड़िया बार मने सरवा बले ने पूछरी कई व्यो। जो मो कां की री छे पाछा, कि तो यूं को के हाँ कां गई देती। यो तो थाको काम है, थाए करनो स पड़ेगा, यो तो थाको घर को काम थाए स करनो पड़ेगा, गाम का थोड़ी आगा करवा। अरे बा तो मो मालूम है, गाम का नी आगा काम करवा मारे। वो 3 दन भया ना कई मल्यो, ने खाली हुई काली सेव ने बिस्कुट खाई ने दन काड्या, 2-3 दन थी काम कर्यो, तने रोटा ही नी बनाया। आज खाऊंगा मूँ रोटा, कई की शाक बनी तने? ए, शाक की वाट मत नारो थी। शाक काई की बनाई? जिमा जाओ जिमा, अपने गांव में मांगू बा की पतरा है वहाँ। जिमनो पतरा में नहीं बना के, वहाँ जिमा जाओ खीर पूड़ी खाजो, रोटा नहीं बनाया मैंने। ओ थाई मागा, वाह यार, आज मांगू बा की पतरा है कई? हाँ, वाह यार मांगू बा, आई रो तो फिर मूँ पतरा जिमा, हैं? वाह यार, तने याद दिवाड़ दियो, मो तो जाण नी थी। हाँ, तो यहाँ घर ही थी करतो ने, आंटी बेटा तो मांगू बा के वहाँ जिमा जाऊँ, पतरा में आराम थी खीर खाऊँ। जदी कई, आज मांगू बा की पतरा है, ने काले कई नाम रे वणा के, वी बा कोनी की वे, गांव पेलेड़ी रे वी, रोड के अंदर डिगा रे वणा को, रोड के ऊपर, कई नाम वणा को, नथुलाल जी, नथुलाल गाखिया। हाँ, वणा के वहाँ जिमणो तो, वणा के वहाँ भी काना कई पतरा थी। हाँ। पर मो तो मालूम ही कोनी यार, काले भी जिमणो तो। वा मालूम नहीं थी तो कोई बात कोनी। रोटा की वाट मत नारो थी। जाओ, ने जिमाओ पतरा में खीर पूड़ी। नमस्कार दोस्तों, अरे मो तो जई रह्यो हूँ जिमा। हाँ, तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्स्क्राइब कर दो। मो तो मजा लूँगा पतरा का, मनका का यहाँ गाँव में खीर पूड़ी जिमूँगा। वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्स्क्राइब कर दो।